Kumpasudung takam Mising réngamém, ngo Haridas Pegu, Gomug Sadiya YouTube channel sok ako lékoda takamém kumpasudung. Réngam appíngé aila du:pé, ngo sin aila dung. Thumbnail aro title ém kanggela appíngé kinnéi pé sé légangé okko légangé ji. Sok légang dém ngo so kapiné hamajik madhyam no, jitu neki social media, Facebook, YouTube lo appíngé kapí kapiné bikhoy solila doji appíngé kindag. So odok légang ngo video sém explain ipé émna dung. So appíngé video sém kapolai. Karon ngoluké suk jug sé okko ngam émmílo social media jug. Mane online system bikhoy dé sémpé idung. Karon ngoluké jikunu jodi papé nampé yemé nok jitu neki praippo odhikar, nok praippo odhikar ném papé nampé online system ot, ajikali form submit koribo logiya hoi jai. Potokkone jikunu khobor ko papé sin, mane Okhomor bhitorot jikunu thaite nohowok, mane sobha somiti ba ainé khobor ko pa dakkom, aiman khobor ko pa dakkom social media lo viral pora ba kin pora social media system lo agom kínné kin nana. So bikhoy dé ngo sémí lui pémnam na dung. So, su ngolu kabek sudung social media lo kapiné bikhoy solila doji ngoluk Okhom amo so. So édémíng édé bikhoy kíríém ngo ngoluk takam Mising réngamé, jate édé bikhoy kíré ama apé lagimang émna bikhoy kíré sém ngo agom sém lukan bidung. Karon ngolu supak ké jug so kapiné tanié kapé méru ji émmílo mane, dhone prane homaném na méra. Karon murkongdé lang tanidé lékong é bulu, mane jate, supak murkongdé lang tanidé lékong nu, mane murkong dém sin, siro honman binam tanié, honman binamdé prai kom. Érém binam system pé iyam. Gotike loi supak mane social media t ngolu akém kabek sudung mane bhuwa news ém pai, mane tetkela poisa panam system, ngolu mane jonopriyo YouTuber hokole kisuman boktobyo rakhe. Dei, Okhomor jonopriyo YouTuber hokole mane bhuwa kisuman games kheli pelai, murkong ém orok kíddík pala dak, ekdinot orok kíddík 7, 8 hajar, 10 hajar, 20 hajar loike komabo pare émna bulu viral bomnam ba lubomnam agom kídém social media system do. Ngoluk tanié érém bulu aké gímur gíyar kolo, madir masula, supak poisa piyul gela poisa pangku mala, aipé madir panam ngasod panam padung. Soro gama érém bulum kapé gípa lagi én, kapé gípa lagi ma én, bikhoy sém appíngé kin pola. Soro gama, supak ngolu kaladung, online trading, share market. Édé system kíríd é kapin tanilo gernam an, kapin agerém ger pénam na. Ba ager kíré kapin nai. Édé bikhoy kíré ngoluk dolung prai, dolulok ngoluk kisuman tanié kin pílang kuma. Social media t kapí dan ba, online trading, online platform, share market system kíré ngoluk dolulok ké potokpé kinang kuma. Édé na, supak ngoluk dolu tanié, kisuman jonopriyo YouTuber hokole ba lumílo, orok kíddík poisangém galik tok, orok kíddík poisangém pala iku. Example, YBY. YBY do ngoluk Mising réngam sokké kiman toka luksan hol. Pahana se koison, supak gangnai tokuma, online system. Gotike online system na appíngé mépusugela ager dém gerpa. Supak ngolu online trading dém idung, online trading dém kapin system lo ipénamé. Jate éré lambé kíro do kapé gía pénamé. Ngolu kinma mílo jate gípé lagima, kinma mílo ipé lagima. Gotike loi tanié édém pikolok supak murkong dém méngkolo, tanié gímur gíyarra gíkesu sudung, aké gígap dung, gígap nam dém kala gímín kolo, éré gímín né tanidé borbad. Gotike loi online system appí dém ngolu ba online trading kírém kingela, ager kírém gernamdé appí pé aira. Gotike loi supak, Facebook, YouTube, social media do appíngéi kabek dung, poisa ba trading iné kíré kapin obostha nga adu ji. Gotike loi, ngoluk réngam sé jate orok buluk ké atorot thakibo lage, ngoluk orok lambé kíré gímur gíyar pé lagi yang, sé sana ngoluk ajon arum sin kumdanna ludung, jate édé bikhoy kíré hompurno pé kinma ngolu ager kém gerpé lagima, jate lédípé, karon ngolu Mising ommang ko aran pikang, Mising ao ko aran pikang émmílo, ngoluk Mising réngam sok adinam íré aru ba jinis do ngolu. Ngolu posuko kadung, ngolu anyil suko kadung. Jate éré bikhoy kíré atorot thakibo lage, poisangém yeblik gela, poisa pangku nana mégela, ngolu gíapé lagi. Jate ngolu kosto kori pelai, angkír bitgela, poisa goti gela, poisa murkong panam dé ngolu kapé, éte jothesto ngolu supa. Gotike loi, ene online trading kírém, share market system kírém ngolu tanié ipé lagima. Dolulok tanié prai gímur gíyar kora, murkongém pajarung piyus tudung, aro moyus tudung. Éré pila video sém ngo kantao ko réngam sém léngkan pé émna, silo video sém léngkanto. So, appíngé video sém kapa kata ji, share bilang aro comment na. Orok Gomug Sadiya YouTube channel sopé anupé gíadung mílo, appíngé subscribe bilang, takamém kumpadung, Mising bilang.